Dydh da, 26ves mis Me yw, ha my eth dhe wiasva openweathermap.org, ha my a welas ny vydh hi ow kul glaw erbynn nessa mis Metheven. Ytho, ow heryn dhowr yw gwag, hag yma oll ow plansow, losow ha bleujyow gans edhom dowr, hag res yw dhymm lenwel an keryn dowr diworth an tap. Wel, ottomma ow teypyri gans gwenenen, hag yma mil California ow kul aga bleujyow. A, fav bledhen. Growsen, mes nyns yw frooth warnodho, mes nebes bleujyow ha ow aval erel Jonagold ha mor du Oregon Thornless hag an ugni. Ha nebes chillies yn chi gweder byghan. Yma sevi ha pelargonium hag erel. Yma ow gwedhen Nadelik hag an ugni gans nebes bleujyow ow tos. Hag yma nebes termyn dhe dhos kyns an keryn dowr bydh lenwys.